Aro jona poredi te abadare dega degi. Jai hok ai. Gom agode nonni. Undittun ole hom sinnonde bante. Ha? Undittun ole hom sinnonde bante. Undittun. Pijedi une no sunotte nai. Ha? Ekka hom sunode. Oh. Asigon manuj robo yo sotok dang guri no barong ahi gottun ole. Maikko iye debo, maikko no solette. Maikko horot guri agong de ene ole, horot guri thene ole hi obo ham no de. Sain no oide obode jamon aro. Accha, jai hok ai. Ekkena ole honnebo ek bile sugot mile, aro honne ek bile dugot mile. O, suge ar duge bile mile. To ecche je ami iyot tumi ami bante sromone, ei bikku songho aro dayoge je tubo olong. To obossoi tubo oyede olode bekkunor ekkan jana. Jigun amar onek dino agedi amar somajottun nei oyon, aji jeyondoi. Amar loi hodo aji rongo guri royon, hodo hoda batta hoi royon. O, hodo somoy don ole rag jola juli, hodo somoy don ole obiman gora guri, ar hodo somoy don ole hi hoide sahajjo gora guri, sombol gora guri, suk dugor hoda batta bag gora guri. Sanye doronor gurinei mela mesa guri thakke thakke abada gurinei amattun tara andolor jeyondoi. O, ikkunu emen emen jagat jeyon tara amattun, emen doronor jagat ittur song durot jeyon je tarare, tara robo pucchuno sunibar hono ari nei ar. Ami ja hissu hobong na heno, ja hissu gottong sat, ebarot tara loi hocche bajibar ba hi hoide tara loi sahajjo sombol gora guri guribar hono ekkan ari nei ar, dega degi nei ar. O, ebong ki hajar lakh jedokke iye gottong sat, chesta gottong sat, jitturo jodong sat, tarare laonne ebong oi ar. Hitte hole tara sengeragan songsaranattun purapuri guri aji jeyegoi. Bhogoban Buddho tar hoda loi olode, tar hoda onusare olode. Te je hoi, "Songskar matrei onitto." Ei songsarot joto kisu dega jai ba dega no jai, dega jok no jok, jodokkani age songsarot, ei songsaran olode onitto. Ikkunu tumi ami jonmo loye, amiyo nitto noi, amiyo onitto. Ecche ei sobabot jara jara tumi tubo oyogi, bekkunottun iyen hoboran thana proyojon, iyen gyananot anana proyojon. Tara jingirinei amar ei songsaranore sarine sari jeyondoi, amar somajottun tara jingiri sari jeyondoi. Thik singirinei ek somoy amiyo singirinei aji jebongoi. Ek somoy ei je ikkunu je amare onek jone dekkon, onek jone amar loi hoda batta hodon, onek jone amar loi hi hoide nana doronor guri solabira gotton. Igunot, igun doi ek somoy enole ek somoy ami parok obong. Ek somoy puro puri tara loi puro siro bicched obong. Honodin ar lak pabi obong no obong, hono ekkan aja nei ar. Ar lak pabi oleyo sini sini no obong goi ar. O, puro puri ekkore ui Changma hone honde bo sannal sudo sini na. Ei puro puri sannal sudo sini jabo goi tara loi. Dega degi no obong ar. Iyen olode songsaranor niyom. Ei jinissan monanot banei ragenei, monanot bajei ragenei, giyen gurinei, sinde guri guroi, idot tona proyojon nei hidokke doronor Bhogoban Buddhor hodagan. Songsar manei, songsar matrei olode onitto. Jidukkun manuj jonmo oyon, igun bekkun ek pola nole ek pola muri jebakkoi. Hi? Agediyo manuchun elak balukkun muri jeyondoi. Ebong ki bortomaneyo dega jar onek jon muri jadondoi. Amiyo singirinei, ek pola nole ek pola hamakkai guri muri jebongoi. Ei songsaranot, ei jinghani, ei jinghaniyan lonei loi ecche pittimit moddhe. Hoidin thebong aro, ikkunu do onek hissu oye, jonor mane 20, 30, 40, 50 bojor, se tuttur bojor oye, oye, oye. O? Onek jone hotte, o, mui hede mor boyossan bacche. Mor bile 30 bojor oye, mor bile 20 bojor oye, mor bile 50 bojor oye. Boyossan barette ai, o. Hintu asole hi horbo? Boyos san no parer. Amar ei jinghaniyanor iyer, thanattun boyos san homette. Ecche mor 30 bojor boyos san homilu. Jedok bojor bajim, tar mane sittun aro, sittun mui 30 bojor arilung mor jinghaniyanottun. 40 bojor arilung mor jinghaniyanottun. 50 bojor arilung mor jinghaniyanottun. Aste gurinei, ecche ekko din, helle ekko din, ecche ekko din, helle ekko din gurinei guri. Ekdin, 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 ekdin guri guri. 1 ghonta, 1 ghonta guri guri, ek muhurto, ek muhurto guri guri, aste guri amar jinghaniyan morono hitte adi jalloi. Jingirinei amar ma babe, amar atte borongai, janye gurine amare pele jeyondoi, sanye gurinei. Amiyo aste guri se morono hitte jelloi. Judi dole guri judi sinde judi guri sele malen, ei jinghanenore ai. Dole guri judi buji judi lole malen, ei songsaranot asole maya guribar moto jinis, momota guribar moto jinis, asokti guribar moton jinis hissu pa no jai. Hitte ole je jagat ami nije onitto, se jagat ami aro onnanno jinissanire hitte nitto babibo? Hitte ba aja hoi, hitte ba etok daroj? Hintu monane se jinissan no bujer. Gyananot se jinissan no ejer. Ei senollai Bhogoban Buddhor jeni baniyeni age, ei baniyeni ami ekkan ekkan, ekkan ekkan, ekkan ekkan gurinei hodoro hodoro, hodoro hodoro gyananot ani no parir, gyananot bore no parir, monanot udoi guri no parir. Bidai monanot eto tar akankha, monanot tar eto je iccha, eto je hi hoide daroj, iyen gurim, ubon gurim, indi jem, undi jem, iyen pedung, ubon pedung, hoto lob lalasa, hoto asokti loi ludu budu oi tai. Are bolaye, bolaye tai ittoro thobor no paide. Songsaranot te aro hodin age ba? Aro hodin babala te baji thebo? Gyan dinei di judi sindi judi gorle, mujungot nijor jisogo mujunge ami degi. Jemen, benne po, te po pani loi je ekko, po pani je ekko siro pani oi padaganot. Se padaganot se siro pani pudobo. Nitto tar ekko sidi. Rottan bacche bacche, rottan bacche bacche, hokke juri pore na hokke juri pore. Gajot judi gulo guli durileyo. Aste gurinei dangor or, dangor or mane hide, juri puribar pododi jalloi di. Dangor ode, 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 ek somoy badi oye, badi onei oi pagilo. Pagine pagi gai gai gukkuru guri juri polo. Aste guri juri bologoi. Amaro olode je sei doja. Tomar amar jabotiyo goda bekkunor. Ek pola nole ek pola sanye nei. Aste guri juri pora puribogoi. Ini sine sei sinde, sinde goran olode hidokke dhoronor. Ingiri nei ye mui ek pola nole ek pola juri purim mei. Jemen ekko Bhogoban Buddho agede Bodhisatta amolot, ekkan kahini ekkan agede, agede. Te naki ekla iye jede, aam baganot bera jede ai. Ekko aam gajot degette ekkore boli gurinei aam docchon. Arekko degette aam ikkoyo nei, bana bana gaccho huju guri boi age. Ene ene raja bidirey olode, "Ei aam gacchot idukkun aam agon, hono jone no han hittey?" "O Maharaj, iye de, hono jone bile tui no hacche nalai, no han de, ejo song." Te ene ene raja hi gocche, mane ikko aam sini sini heye ai de. Aammo sini sini heye. Aam gacchot hintu aamun omohodo horo, hei no pare, jeyegoi sottun de. Ene ene aro ekko aam gaj agede, siyodo ektal aam gaj. Te se aamuno olode, siyodo ektal aam agon, se aamuno olode no hande, raja no hai hene lai. Te raja ekko duri duroi heye aam. Aammo hene he sibe bare midi. Monane hotte, ette somoyot hem hor. Amu noi. Ette somoyot hedi hem hor. Ei sen hoi jiye ene ene. Ette somoyot ini saide aam gacchot ikkoyo aam nei. Nei ole nei, goda dela uno banga banga padaniyo goda juri puri jeyegoi. Ene he saide aam gaccho utte utte oye. O hi holo? A iben enokke doja hitte oye? O Maharaj, iye de. Agedi hono jone no hande olode tui no hacche nelai. Senotte mane hono jone no han, noyo toron. Te ekko tui heyoj. Senolai akkol lo jehetu tui heyoj do. Te sen hode goda bekkune heyon. Sonyo saman do ek thale lak do. Bekkune tekko, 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 hade, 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 hade. Aam gaccho yo goda bhangi mileyondoi. Mone mone hotte te. Arekko oboladi gacchot, se gaccho aamun je aam, se aam bade agon. Horo do, hei no pare. Te ekkan hoda iyen ta bujilo de, hidokke dhoronor. Bej judi omohodo judi, omohodo judi, judi bej judi premik judi ole, omohodo judi bej judi, judi maya momota bola bej judi ole malen, igunor ekkena hostogan ekka bej oi ai. Dei, igunor ekka hostogan ekka bej oi. Eda ole mane agudi, oda ole agudi. Indi ole monan jai, undi ole monan jai. Sen te bujilo de ai. Ta jigun degiba de tumi jibonor moddhe, jigun ekka hana hutri bola manuj ai. Jigun ekka huttucche doronor ai. Iguno sidu manje hara hara noyo gunandoi. O, iguno sidu manje hara hara noyo gunandoi ai. Tobe te se aam gaccho sene se iyen do bujilu. Eto gom gaj dole guri darei age se aam gaccho. Pada haniyo juri gelo goi ebarot. Gaccho goda bhag bhangi jeyegoi. O. Asole to jingananor moddhe joto kisu manjor loi tui upokarita, upokari mon manuj ona mon ole. Tui manjore joto kisu upokar gor, manjore tui joto sahajjo sombol gor, tui joto gom ode sat, joto tui hi hoide harap ode sat, harap o ba gom o, janye ode sat tui. Tore manje aguttok, no aguttok, tui janye ode sat. Songsaranot ecchoj mane ekkola nole ekkola totton hamakkai guri jabogoi. Ei jinissan do te bujilo. Ei sen olai olode hi? Sei sikke anattun amattun bujor bodolode, tomar amar jabotiyo goda bekkunor bujor bodolode. Ami jonmo loye ibote, hodojone amar loi gom, hodojone amar loi harap, hodojone ami gom, hodojone ami harap, hodojonore ami gom pei, hodojonore ami gom no pei, hodojonore songbotta jut pei, hodojonore olode hosto pei. Are songsaranot jallu jai no kodong sat, janye odak sat. Jonmo loye jehetu, je ekkola nole ekkola hamakkai guri mora puribogoi. Bujcho ni hodagan? Ei jinissan jabotiyo goda bekkanot, bekkani monanot ragene rage olode hidi? Monan sob somoy sang sangi ragana. Heyegan sob somoy sang sangi ragana. Kormogan sob somoy sang sangi ragana. Ei jinghaniyan ekpola nole ekpola jehetu jabogoi, ekku janar poredi hudu jabo? Janar poredi hudu jabo? Hi sorgot jabo? Naki norogot jabo? Jinghanir moddhe manje je manuchchune omohodo guri okusol kormo sompadon goron, pabo kormo bejjinei goron, enokko dhoronor manuchchune iho jonmot jebhabe dukko hosto pan, muri janar porediyo sigune je se dukko hostani aro je pejandoi. Jeda thakke se je dukko pan, muri geleyo sittun bej aro duk pandoi. Ar judi punyo kormo loi judi te judi jinghani judi hada di oi, dan dhormo gurinei guri, sil palene pale, manjore sahajjo sombol gurinei guri, manjore seba pujjo gurinei guri, bap mare seba pujjo gurinei guri, bikku sromonore seba pujjo gurinei guri, ei guru thakurore seba pujjo gurinei guri, ebong dristi dristi kormo loi solafera gurinei guri, judi manuchchune judi jinghani judi hade paronne oi, tahole se manuchchune morot janar poredi tara nischit tara hamakkai guri sorgot jandoi. Jemon so, amar ei je bastobik jibonor moddhe je manuchchune ecche tara mondir dega no padok, ba hi hoide bhante sromonor dega no padok, ba hi hoide ecche dhormo punyo hoda hoboro no padok tara mone hole. Goror jigun Bhogoban agon, goror Bhogoban jigun, ma bappun jigun agon, ei ma bappunore seba susrusha jibe guribo, je pobo guribo. Ei ma babor seba susrusha gurinei guri, ma babor asirbattoi te je sukkon pai, se sukkon otuloniyo suk. Jibe guribo, sibe te se sukkon te upolobdi guribo. Ami olonge obaga po do. Obaga po dokke dhoronor. Bap mare seba pujjo goranar. Seba pujjo gorana amar hi hoide iye holak para, Hindu gune holak para, pitrot nei. Are ma bappunore tarare dole guri rini sana hoda bad dinedi, tarare salam gorana hoda bad dinedi, udukko po sobai dega jai de, degong ole ma bappo. Ora jim suloi song, jim beng a song mane, hocche bajar ni ai. Amar iye sora de thajong, sobante hotte sunjong ek somoyot ikko bile hedar mara na hudu bile ikko manuj lagate guri. Te bole hotte thammare bole te macche. Thammare bole te macche de. De de bile ladi. Thammare. Mattor thammayo bole hoye de. Ei mane je tengan noi mane ladi macchot, se tengan ekkore iye ok. Puri bile mane ekkana iye mane hi hom mono dukkot, mono dukkottun ikko hoda hoye de ai. Tengano bole lulo iye side oye. Se manuccho amare ladi marana ek majo poredi. Ek majo no odi adole gurinei. Tengan bole gai gai sidi oi jede. To hintu mane manuccho eto ojabin, to no longa bole. Mane tar hoda batta loi bhante sromonore sogot no bajai di ai. Ma babare sogot no bajai, guru thakur borjono sogot no bajai ani. Igunore, igun ojabin lomboror manuj ai. Dei. Hintu jara sotpurush, sot gyani manuj jara, igune olode tara jara niti adorsho loi dangor on, manjor solla buddhi loi, bap mar solla buddhi loi, bap mar hi hoide ugumboi, bap mar asirbattoi jara dangor on, jara bap mar meye doye loi, meye doye bujine buji sinire mullo dinedi jara dangor on ai de, igune bap ma hoda opela no goron. Tara bap mare dole gurinei borom pojon goron. Jara bap mare dole guri borom pojon guribak, igun oi sidu bap mar ashirbad thai jai. Ma babare jebhabe mane seba sushrusa gurinei guri, guru thagurore jigunottun mane amone bidde sikke lo jai. Igunore dole gurinei seba sushrusa gurinei guri, bhikkhu sromonore dole guri seba sushrusa gurinei guri, somajore dole gurinei gurutto dinei di. Jono somajjore dole guri rini sini se. Manuchchunore dole gurine gurutto dinei di. Hono jonore mane amattun sigon. Hono jonore iyot ela pela no gurine no guri. Je manuchchune nijor loi sob somoi onyo jonore tulona loi rini sebak. Ba ekkunu mui jebabe sukkun sang, mui jebabe more manje respect gottuk, more manye man gottok, somman gottok, mo hoda dottok, mo hoda yok, jebabe mui sang. Sannye gurinei ei songsaro manuchchune jabotiyo hoda bekkune sini rini san. Emen ekkan kormo te judi no gore, je kormo loi manje dukko pan, ma babe dukko pan, bhante sromone dukko pan, guru thagure dukko pan, hotto pan, ecche jono somaje dukko pai, hotto pai. Emen hoda te judi no hoi, je hoda loi ma babe mono duk oi, ma babar mono duk oi, bhikkhu sromonor mane hotto pan, ecche judi jono somaje manje song somajje dai ga iye borjone dukko hotto pan, tarar mono duk oi, probhito noi. Enok dhoronor hoda batta te judi no hoi, ebong emen dhoronor te judi sindeyo judi no gorede oi, somajjore nosto guribar sinta, ma babare nosto guribar sinta, ecche judi agat dibar sinta, ba judi bhikkhu sromonore agat dibar sinta, enok dhoronor sindeyo te judi no gorede oi. Je manuchchune sannye dhoronor monanore sob somoi, monanore ebong hodaganire ebong ador hormoganire, je manuchchune sob somoi purisuddho ragebak, sang sange ragebak, enok dhoronor manuchchunor sokke tarar bishal punyo oi jai oi, ebong se punyo onar phole, badi hodai olode hi horbo? Badi guri buji dong tomare. Emen ekkan kormo, je kormo loi onyo jone duk pebak, se kormo ano pap. Dei. Emen hoda, je hoda loi manye duk pebak, siyan olode pap. Emen ekkan sinta, je sintaganot manyor dugor mije lage. Pap. Emen ekkan hoda, je hodagan loi manyor upokar oi, manyor mon santo oi, manyor mon huji oi. Senokko dhoronor hoda loi punyo oi. Emen ekkan ham, je ham loi toro nijor suk, manyoro suk oi, manyoro suk bare. Enokko dhoronor hamani jettur jeye punyo oi. Ebong emen ekkan sinta, je sinta igan tor nijor bektigoto suk ok ebong onyo jonoro upokarita oi, onyo jonoro upokar oi, suk oi. Iyen olode punyo. Badi guri bujei dilunge de. Ei pap, papanor, papor sinta, papor hamani, papor sinta dharani, papor hodani loi nijor monan parok guri tone toi. Nijor monanore gom kormot, punyo kormot, punyo hodat ebong punyo sinta dharat jorito ragene ragei jinganiyen hade jana goi. Jittu baji age. He. Are hoidin baba jibon aro? Hoidin baba jibon aro? Hono jone iyot jidukkun icche tumi jidukkun iyot thubo oi jagoi. Hono jone guarantee dinei hoi pariba na, mui bile edok bojor bajim. Mui bile edok bojor song mane baji them mui. Edok bojor bidire hi hoide no murim, osuk no om. Hono jone guarantee di pariba na. Ekkola nale ekkola hamakkai guri mora puribo do. Muri gele malen, hudu jebong? Eh, muri gele hudu jebong? Muri gele malen jehetu nijor kormo doge doge nije jebongoi, nijor kormo doge doge jehetu nijor pholan bhog gora puribogoi muri janar poredi. Baji thakke somoyot do se pottan akke duri guri thona proyojon no obo na? Oni? Ei, sen ole olode, ei onitto songsaranot jodok bolon song baji thei, jodok bolon song hedi nijecchan age porananot ai de, sedokkon pojjonto Bhogoban Buddhor upodes olode hi? Sob somoy sittobore purisuddho ragana. Dei, okusol kormo no gorana, kusol kormo sob somoy sompadon gorana. Ebong monanore sob somoy sang sangi ragana, purisuddho ragana. Sang sangi purisuddho ragana. Ortat putturi, ingse, pijum, oggen bab, ecche lube lubi no ona, ecche iyode asokti loi asokto no ona, sannye guri no one noi, boronso tyagi, dani, ebong nitiban, adorsoban, punyoban, siloban, one oi jinghaniyan hade janagoi. Ei iyen olode jabotiyo goda Buddhogonor, jidukkun Buddho oi jeyonde agedi, ei Buddhogunor jabotiyo goda bekkunor upodes. To senotte ecche muiyo tomare iyot ecche jara jara iyot, ecche iyot tubo oi agogi, tubo oyogi. Tomare mui ecche se hoda hudung semme olode jittur paro jinghaniyanore dol podedi, gom podedi adi nebala chesta goro, adi nejo. Jahate, ei je ei jinghaniyanot, ei jinghaniyan lab gurinei guri, hoto somoy, hoto hi hoide abile ja jinghani hader, hoto dugo duge jinghani hader, hoto mono dugo duge jinghaniyan hader. O, manje ek dok, ami ek dok, manjore sale malane ore hi hoide building-o ugure than, ami thedi thidno toba ugure. Manje ore hi hoide mane coat uri beran, ami beredi hi hoide gonji uri. Manje berane jean pant pini, ami beredi ganja hani pini. O, manje hande era maje tela jule sen, jak gurinei ami hide sidol don hola guri guri, sidol gabi guri guri. Jehetu tara bishal bhabe aga jano, aga jinghaniyanit bishal bhabe tara dan gocchon, sil paleyon, punyo hormo gocchon. Ami dan no guri, ami sil no palei, punyo hormo no guri. Tar poreyo kichu kichu punyo hormo gocche, punyo chetona rageye boli ene ecche ei sujukko peye. Mane jinghaniyan peye mane punyo hamebar sujukko peye. Ei sujukko jibe peye, ei sujukko judi are judi jedi oi, ei sujukko judi duri duri no ragedi oi, tahole ei sujukko aro ditiyo bolla ama sudu noi bo ar. Ikkunu ei jinghaniyan lonei loi senollai, ei jinghaniyan lonei loi je dukko hosto ani por, ei dukko hosto ani loi gyanan udoy guribar olode ekko suborno sujuk. Gyanan udoy gurinei guri, gyananore sojak ragene rage, gyanan ragene rage, jinghaniyan dole guri hadi jebar lai ekko pod, ekko bebosta gorana. Jahate eiyan, ei jinghaniyan jahate byartho jinghani noi, borbad jahate no jai. Mone goro judi dhormo punyo hobor no pebade judi jinghani judi hade jokudi oi, dan dhormo nebade judi jinghani judi hade jokudi oi, tahole mone goriba de jinghani tomar lai hidi byartho. Mui homme hidi magana magana atte lab gocchede. Pene biyo hono lab noi. Ar judi jinghani judi, emen jinghani judi guri paro de oi, jinghanino moddhe ijeb ikko guri no guri, pap kormo, punyo kormo, da haji pap kormo da onek, onek gora age, punyo kormo je gora age ai. To se punyo kormoani ebong papanire ijeb guri no guri, borabor punyo kormoan hene bej obo, iyen ikko, iyen ragene rage jodi tumi jodi borabor jodi punyo kormoan jodi bej jodi guri jodi paro de oi, tahole monore jotesto mongol oi jebo. Aro sittomaj mongol kormo hi obo hobor po? Sittomaj gom jinghani hi obo hobor po? Judi tumi judi Buddho dhormo judi asoron judi gorode oi, edokkon song hoyong olode hidi? Manobota jinghanionoro poitene lonne de. Te hobor hota, kono hota olode hidi? Buddho dhormo judi tumi judi asoron judi guri parode oi, tahole mone gorode jinghaniyan onek onek sarthok. Buddho dhormo asoron gorana mane hi? Buddho dhormo asoron gorana mane olode Buddho sikke, Buddho sikke olode okusol kormo no gorana jittur. Aro olode Buddho sikkegan olode sittun bej unnoto sikkegan olode tar nijor sittobore lobottun mukto gorana, nijor sittobore trishnattun mukto gorana, nijor sittobore oggenottun mukto gorana. Badi hodai, jinghanenore, jonmo mrittur ei sakkabore, ei pottanore bondo gurinei guri, jonmo loloi, jonmo loloi, jonmo loloi no murinei, bar bar jonmo loloi no murinei, boronso omor oi tana. Buddho sikke olode, Buddho dhormo olode. Te dekke de do songsarot ji poran bola huni, jonmo lodon, muri jadon, jonmo lodon, muri jadon, onek, onek dukko hosto padon. To ei dugottun mukto obar lai hi ari hono age na hi hono? Te sei arigan te jara bidire jene je togeyegoi, togone toge te suk peyegoi. Jara bidire, jara bidirettun peyede tai noi. Peyede huttun? Tar nijor bidirettun. Eh, jemon ei je tumi je hobor debo scientist-uno hoda o, bogganikkuni. Jemon, ekko hoda peyonge mui, ei Columbus discover America. Columbus-e bole Americanore discover gocche de. Americanore mane te hidi discover gocche de te. Are Americagan already sot elo. Te to banana jene je sukke gudi banana. O, ei nirbanor jinissan olode, Bhogoban Buddho tar dhormogan olode already elo. Te bana olode suk peyede. Buddho dhormogan already te jai oi. Jibe polim, jibe suk pai, ei sibe Buddho. Dhormogan already tai, sottogan already tai. Dhormo mane sotto. Se sottogan already tai, jibe polim suk pebo, ei sibe olode Buddho. Hintu harottun sikke dikke no pebade, harottun ingit no pebade, harottun ekkan upodes no sunne bade, nirbanor ekko sobdo no sunne bade, nirbananor pottan asoronot anana, nirbanor pottan suk toge toge suk pana birat ham. Suk pade somoyot amar ei Siddhartho Gautomottun 550 jonmo tar iyot ene bade pele di pocche. Sari osongkho lokkho kolpo song te parami purode, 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 parami tubode, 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 tubode de. Te iyot ei Siddhartho jiganor moddhe seyo 6 bojor song kotor topossya guri guri te suk peyede. Kotor topossya gorana poredi ei ta nirbanor pottan te jokke suk peye degatte onek jonottun, manucchunottun sombhob age maneyottun nirbanan pebatte. Ei sonolai te hiyedi amare hojpene pei, amare sit purene. Ami jehetu jonmo mrittu dugottun duge dukki oi agi, dugi oi agi, se jonmo mrittu dukkonottun nijore jahate uddur guri pari. Sonolai amare te se sikkegan bile di jeyegoi. Sei sikkegan olode hidi? Ei bidarson bhabona. Je manuccho nijore nije bishesh bhabe darson guribogoi, se manuccho te jonmo mrittuttun te mukto oi paregoi. Olode onek jone sunyo bojiyo. Ei iyede, ejette 30 tarik, December-ot 30 tarigot, samuk suri sudi ikko bidarson bhabona course ikko sulibogoi de. 10 tarigot elo, se bhabona course-or jaga locche, ikkunu 30 tarigot oi jeyegoi. Se 30 tarigot ikko ejette, 30 tarigottun, December-ot 30 tarigottun dhurinei January 8 tarik song. Ibe olode hide? Bhabona course mane Buddho dhormo sigibar lai, Buddho dhormoganore bujibar lai, Buddho dhormogan nijore nije hingiri asoron gurim, se sikkegan pebar lai ikko suborno sujog. Enokko dhoronor sujog hara hara no pai, juttun pai no pai hara hara de. Ene bade tumi je onek kisu dhormo hoda suniba, onek kisu dhormo boi madeba. Ei dhormo hoda suno nai, dhormo boi madene madei Buddho dhormo prokrito bhabe asoronot no or. Ebong ki se jinissani loi sittur song upokar no oide, jehetu sini asoron, jen tui sigibe se jinissan asoronot judi no anili, asoronot judi ani judi no parocchi oi, tahole se sigena sigotte se jinissan settoman upokar no or. Nei? Hintu tui jokke nai, tui jokke sigi paribi, tui jokke se jinissan jokke tor nijor asoronot ani paribi, te sen oi olode begottun dangor upokar jinissan olode siyan. Te senokke dhoronor sujog ama sidu hara hara no eje, amar ei Mizoramot dei hara hara no eje. Senokke dhoronor sujog eje, senokke dhoronor sujog ikkunu jon 30 tarikh jehetu jon ecche, mui tomare homme olode prottekti jone jahate se bhabana course-ot jahate jogdan guri paro. Bhabana course-ot milinei mili nijor jinghanore nije jahate ekku sarthokota ekku jahate di parogoi. Buddho dhormo acharon no gocche bade jinghani jodi pelo de oi, tahole mone gorode atte magana magana elung. Songsarot elung, nijore nije Buddho dhormo, Buddho dhormo holelung, hintu Buddho dhormo hingiri acharon gore hobor no pelung. Hissu lab no olo. Senotte olode jinghani enore jodo bode gecche guri prokrito bhabe jodi sartok jodi guribala jodi sale mui hongotte sen olai jibonor moddhe ek polla oleyo bhabana hamakkai guri gorana proyojon. Hi? Jehetu Bhogoban Buddho ta dhormogan abiskar gocche, ta dhormogan ta bile gocche, tahole ei bhabanagan otte. Bhabanagan otte de. Prottekti dhormor moddhe ei danan age. Prottekti dhormor moddhe ei binonitiyan age, asronan age, silun agon. Hintu bidarson bhabanagan, bidarson bhabanagan Buddho dhormo bade onyo dhormot nei. Ekmatro bana bana Buddho dhormot oi agede ei bidarson bhabanagan. He. Dano asoron tui onyo dhormot guri paror. Silor asoron onyo dhormot tui guri paror. Hintu bidarson bhabana asoronan Buddho dhormo byotit onyo dhormot guri patte noi. Nei hono dhormo. Sen oi olode Buddho dhormo mane bidarson bhabana. Ei sen olai hongotte, jodi tui jodi se Buddho dhormo jodi asoron jodi no gorocchos tor jibonor moddhe, tahole tui nijore nije Buddho hocchone hi ba lab olo? To senotte jak. Aje ecche je ami je ecche iyot thubo oye, iyot noi bekkunor amar hi hoide gyanot udoyo bar ikko ari. Gyanot ikko udoyo bar ikko hi hoide, iye sohoj ikko pontha olode hidi. Hoi, ek pala nole ek pala do hamakkai do je muri hebong. Are ek pala nole ek pala do je hamakkai je muri hebo. Homole muri, sen do hono ekko ijib nei. Hoito ejette bojoro muri pari, ba e bojoro bidire di muri pari, ejette bojoro muri pari, ba hoide 5 bojoro bidire muri pari, ba 10 bojoro bidire muri pari, ba hoide 20 bojoro bidire muri pari. Are bej bajile hodok bajibong aro, 40-50 bojor bajibong hoito aro. He? Bej bajile goi ai. Hintu 40-50 bojor do hono baji pattong noi. Je hongotte ai, hodatte hoda. To haje jodok bojor song bajibongoi jinghani jodi ene bade jodi hade jodi jei diyo, tahole muri gele, muri jana pore jodi norogot jodi jei diyo, jonmo onei ba hi lab olo tahole? Sujokke penei ba hi lab olo tahole? Jemon bo tomar Changma onei pension o tenga peyon, balo jone pension o tenga peyon, bekkune he bole lak tenga on. Penei hi lab olo tahole tarar? Hono hissu lab nei de none. To senotte do jinghanianore jodi sartok jodi guribala jodi sele, jinghanianottun hijbikka hiju nai. Ekkan nole ekkan do je pa puribo do. Hissu no peye bade jinghanian jodi ene bade jodi hade jodi gele goi, tahole jinghanian eneyo hissu lab no olo. Sujokke peneyo hissu lab no olo. Senotte jai hok, shraddhaban shraddhaboti dak dak upasok upasika brindo, ecche hi hoide mui tomare sen olai se hodan hudung seme olode jinghanianore jittu paro sartok guriballai prochesta goro. Jai hok, mui ar bej sen olai lamba suro hoda batta no hulung ar de. Edokkon song je hoda batta je hulung, edokkon song hoda batta hone jodi tomare jodi kinchi matro jodi upokar guriballai tahole mor nichchoy punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantore thubeye danomoy silomoy bhabanomoy punyo rasi tomar bekkunor uddije dan gorongor. Tumi mor ei punyani penei bej sugi otibo uttul uddoro ebong ontime jahate nirban sakkat guri paro. Ei asha kamona gurinei guri mor badi hodani iyot ujei dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.